Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans cette émission L'artiste de la semaine, l'artiste de la semaine qui reçoit chaque semaine un artiste, une artiste de La Réunion, mais aussi de l'océan Indien. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir un artiste qui nous vient de La Réunion. Il a vécu longtemps en métropole. Là, il est là depuis pas mal de temps maintenant à La Réunion. Qui le connaît pas ici à La Réunion ? On l'appelle l'un des dinosaures de l'île de La Réunion. Alors, dans les dinosaures, là, ils ont tous disparu, mais on recherche les œufs encore actuellement. Et alors, c'est peut-être un œuf en éclosion, hein. En tout cas, il a éclos depuis pas mal de temps. Il s'appelle Gaby Laï-Kune. Mesdames et messieurs, on a le plaisir de l'avoir avec nous. Bonjour, monsieur Gaby. Bonjour, Jean-Claude. Vous allez bien ? Oui, lé bien. Ah, lé touzour in plézir davoir aou konmsa isi avèk nou. É zordi, si ou lé la, la, in, sé pou in nésans. Ah, oui, oui, oui. Mé sé parske ou na in nésans. Sèt nésans-la, la, sé in nésans oubien in renésans, in ? Sa, sé in nésans, sa. In nésans, la sorti de out sinkièm album. De sinkièm album. Lé fré, i vien sorti la, tout suit, la, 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 pa lontan, in. I apèl Aou mèm mon gaté. Aou mèm mon gaté. Alor, ésplik anou in ti pé sèt album-la. La, néna in pé tout, Aou mèm mon gaté. Oui. É apré, la, Bèlmèr. Bèlmèr. Fo ékout tout sa, in. Sé li ki fo ésplik. Li fo ésplik koman ma fé osi. Koman ma fé. Anatol. Kosa i lé Anatol, la ? Anatol, sé in marmay i boi, sé in ti zouk ma la ropri, ma la romèt dési. Ah bon, alor, OK. Apré, Mi manz pa mon vomi. Mon vomi, sa osi, rienk kozman kouyon. Rienk kozman. Mé déza, kan lé fini, fini, manz pi vomi, la. Kan lé fini, ou manz pi vomi, ou, in. In, i rovien pa dési, in. Non, i rovien pa dési. Voilà, voilà. Apré, Viv ali bien ? Viv ali bien, oué, oué. Oué, Ti koné mi èm bien sa é Okip aou. Okip aou. Alor, le sèl morso lé in ti pé bien ladan, anfin, la fraz in ti pé myé, parske tout lé rès, sé in bonpé kozman kouyon, in. Sé sèlman le promié tit, sé Aou mèm mon gaté, ki lé le tit de lalbom. De lalbom, voilà. Parske i fo dir ke bann morso, dopi touzour, sa la été dé kozman in ti pé de la vi de tou lé zour. Oui, la vi de tou lé zour, in pé réèl, vréman, sak i pas dan la vi. Oué, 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 in. Out sinkièm albom, ou di amoin talèr. Oui, sinkièm. In, la fali atann lontan ant le katrièm é le sinkièm. Ah oui, la atann omoin 3 an, 4 an. 3 an. Apré le best-of. Ah oué, oué, na le best-of, in. Mé kan nou di sink albom, Gaby Laï-Kune, la, nou kont pa lé vinil ke la u avan, lé kasèt ke la u avan. Oui, lé 45 tour, tousa ke la u avan. Lé 45 tour, la, néna in paké sa. Oui, la, la néna bonpé. Parske lontan, kan té sort 45 tour, in, é lavé in sèl morso dési ? Non, lavé dé morso. Fas A, fas B. Fas A, fas B. In, é kèlkefoi, apré, té dé, troi 45 tour, tout suit, i mèt ali an 33 tour. Oué, oué. Kasèt. Ah, dakor, alor. Ou azout dé, troi nouvoté, nou té fé konmsa. Oué, oué. 10 morso, 12 morso. Oué, oué, oué. É ou la san bien, in, la diférans ant, ou la koni tout lé zénérasion, ou la koni le vinil, ou la koni le kasèt. Oué, la, lalbom. La, lalbom. In, lalbom, le lazèr, konm i di, bann jenn marmay, konm la di, é, sa fé in lazèr, moin. In. É biento, pétèt ke lazèr osi i égzistera pi, in. Ah, ou nora dé morso dirèkteman sur Internet. É ou la vi tousa, tousa. In ? In ? É koman ou voi la mizik de mintnan par rapor avan ? Ah, konm mintnan, la mizik lé prèsk parèy, sèlman na plis dé zaranzman, piske bann marmay la, konm bann jenn marmay i vien, konm la, i sort lékol, la. Mintnan, isi, na dan la tèt, in, kroi pa ke mintnan, apré. Na dan la tèt. Ah bon ? In, in. É out bann morso la, la, sa té dé morso ke, ou la poin klip ditou, sa, tout lé morso ke ou vien de sité la, la. Non, non, sa sé vréman nouvo. Vréman nouvo, sa. Oui, la pa ditou, sa. Voilà, é biento, nora dé klip dési. Oui. Sé dé morso ke ou la ékri dèrnièrman, sa fé dé morso dan tiroir dopi lontan ? Ah non, na in dé té dan tiroir dopi an Frans. In, dopi an Frans ? Bèlmèr, la, sa na lontan, sa. In. Mé sèlman té pankor fé, té vèy lokazion mèm. Té vèy lokazion, in. Pou mèt dési in lazèr, la, la mèt ali. Fo dir, Gaby, ke ou la rès an Frans pandan lontan, ou la rès an Frans, koi, 27 an, mi kroi ? Omoin 25 an, pa 27 an. 27 an, 27 an, in, 27 an an Frans, épi ou la rovni. É ou lé in ti pé de la mèm zénérasion ke Jean-Pierre Boyer, par égzanp, parske sa, sé in gran dalon a ou, sa, in. Oui, oui, oui. Nou la u lokazion de fé dé ti kozman, zot dé, sur la télé, sur Kanal Austral. La, nou na in dalon isi, i vien, mé i vien alé, la. Oué, Philippe Pauvrez. Philippe Pauvrez, oué, oué, oué. Voilà, koni Philippe kan moin té séy sa. É li té fé lanrozistroman avèk nou laba, tousa. Épi, li la zoué dan lé bal osi. An mèm tan osi, son gran kopin Willy, ke lé désédé a Madagascar. Oui, oui. Ah oué. Ah oui. Ah oué, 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 oué. Lé méyèr i par. Oué. In, épi Philippe Pauvrez, li té pa vié, li lavé apèn 61 an, mi kroi, ou 62. 63, mi kroi. 63, 63, 63, oui. Voilà, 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 in. É bin, di donk, di kou, é ou, in, avèk out sinkièm albom konmsa, na dé troi morso dopi, in. Ah oui. Sinkièm albom, uit morso. Uit morso. Ou la anrozistr sa ousa, in ? Sé la kaz. Kèl késtion sa pou sa. Apré, la fini. Ou la travay shé Issa pandan lontan, in. Issa, ouais, ouais. Té in dé promié té fabrik lé klip. Té près isi mèm, non ? Non, té près pa isi, té près an Frans. Té près an Frans, lé vinil, in ? Lé vinil, ouais. Lé vinil laba. É donk, té avé lé magazin Issa, dan la ri Maréchal Leclerc, in. Dan la ri Maréchal Leclerc. É la, té vann la mizik, té vann tout la ? La, té vann artik kado. Oui. Épi 33 tour, 33 tour, 45 tour, té vann. Kasèt. Épi apré, lé jan ke té vien anrozistré osi, té anrozistré laba, in. Ouais, té anrozistré. É ou, dan sèt périod-la, ou lété la, a larièr di magazin, épi apré, ou té fé lanrozistrman ? Non, nou té pa dan larièr di magazin, nou té anlèr di magazin. Ah bon, dakor. An o, a létaz ? A létaz. Voilà. Sé la-o ke té i spas tout le trik. In, in. Ouais. É la, tout sé zartis dan sé zané-la. Sé kèl ané sa, in ? Sèt périod-la. Ah, an sortan de larmé, an 72, 73, la komansé. 72, 73, in. É dan sèt périod-la, tout sé zartis-la, i arivé laba a Sin-Dni shé Issa, parske fo dir ke navé pa bonpé de studio d'anrozistrman dan sèt périod-la, in. Non. Lavé Issa Disques, oui. Apré lavé Kalader, CBB. Oui. Apré lavé Pierre Rost. Ah oui. Apré, la vèn té vien komans ouvèr a Sin-Zozèf, Royal. In, in. Ouais, ouais. Apré, lézot la vni. Apré, la komansé, la komansé, la komansé, in. Komansé. Mé la, kan lé zinstriman d'anrozistrman, lé mashine é tousa, lété pa di nimérik, sété de l'analozik, in. Non, non, l'analozik, in. Dan se tan-la, lété difisil. Pou fé in morso, i falé konbien de tan d'anrozistrman ? Ah, kan nou la pas an 8 pis, té in pé pli fasil. Oui, oui. Kan té an 4 pis, la, sété difisil, in. Ah, ouais, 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 ouais. La, si i fé kanar, lé oblizé rokomansé tout, na défoi tout, na défoi pa tout. In, in. La, si ma gingn pran la batri avèk la bas, lé bon, mé té miks lé dé avèk, apré lézot, lézot, té vien, té poz dési. Apré, nou avé in témoin, le témoin té fas an dernié, in. Ouais, in, in. Ouais. Sa té pli difisil. Kan la pas o 8 pis, la, lavé plis lokazion, d'instriman. Ouais. Ouais, ouais, in. Lavé plis d'instriman, té parèy. In. Lavé mèm kantité bann mizisien, lavé la, omoin sèt, uit mizisien. Ouais, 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 ouais. In. É la, tout le moun té shant an mèm tan ? Oui, té shant an mèm tan ? Kan an promié débi, an 4 pis, 2 pis, tout té shant prèsk an mèm tan, in. In, in. La, té shant pa shakinn son tour, kom mintnan, kan i sava dan in studio d'anrozistrman. Non. Oui, kom la, shakinn i shant son zafèr, mèt son kask épi i ékout lézot. Apré larivé, apré, in. Apré larivé, sa, apré. Ah oui, apré larivé, kan nou la pas an 8 pis. Ouais, ouais. La, shakinn té vien son tour, in. Ah ouais, ouais, dakor, in, in. Na pa de problèm. Té fé zoué la batri avan, té mèt in métronom, té fé zoué ali, avèk in ritmik, in bas a koté pou suiv, ouais, ouais, épi in voi témoin. Oui, oui, in, in. Mèm si le marmay té shant pa bien, té fé la, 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 té koné kèl landroi lété, apré, ouais, apré, té sa pli vit. Sa pli vit apré, in, in. É donk, apré, é té anvoy le son an métropol laba, in ? Ouais, le miksaz laba. Par avion. Par avion. Parske té anvoy par la pos. Par la pos osi. In ? É apré, lé CD, lé vinil té ariv apré. Oui, in ? Ah, non, té anvoy in échantiyon avan, in. Ah, té anvoy in échantiyon avan ? Ah oui, si lé pa bon, zot i regrav laba. Ah bon ? Parske laba, té fé la gravir. Ouais, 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 ouais. Zot té sarz le son, té gonf le son, tout laba. Ouais, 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 ouais. Ouais. Ah bon, té miks isi é tout sak lé in pé mastering, té fé laba. Té fé laba dirèkteman. Té fé laba. É lé poshèt, té fé laba an Frans mèm, tout té fé an Frans, tout laba. Té fé lé foto, apré, la komans fé a linprimri, a La Rényon osi, ouais, ouais, linprimri té fé sa pou nou. In, in. Ouais, ouais. Gaby, nou parl la d'in tan ke bann marmay 20 an i koné pa. In, i koné pa, in. Parske mintnan, tout lé, lé pa fasil, in. Oui, tout lé nimérik mintnan. Tout lé nimérik. É tout i pé fèr. É na bonpé de jan mintnan, na in ti studio konmsa. Oui, parske lé pli fasil mintnan, ouais, ouais, avèk in ti nimérik 4 pis, sé 8 pis, ou pé fé ti zafèr trankil, bien, ouais, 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 in. Mé moin, ma ni shé ou laba, dan Lès la, ma ni rogard in pé o studio la. Ou na matéryèl osi, ou, in ? Non, pa bonpé. Ah, dign de gran studio de Paris. Non. In ? É la radio, i marsh in ti pé osi ? Oui, i marsh. Parske nou parl zamé de la radio. Oui, la radio, sé pa moin ki okip li, sé plito Guigui ki okip sa. Sé le garson. Ouais, ouais. Ouais, ouais. É i apèl koman, radio ? Digital FM. Digital FM. É Digital FM, lé difizé dan tout la zone de Saint-Benoît ? Saint-Benoît, in ti pé la Plaine des Palmistes, oui, é Sainte-Rose, plito Sainte-Rose, ouais, in ti pé Saint-André. Dakor. Ah, Bras-Panon, i trap in pé bien. Bras-Panon osi. É la, na la mizik rényonèz oubien in ti pé varié ? Oui, bonpé, bonpé. Bonpé de la mizik kréol ? Ouais, ouais, ouais. Kréol. In ? É na défoi, lé mienn na pa dedan. Ah ouais. Out garson mèt pa dedan. An tou ka, la, i nora, la, i nora pou mèt dedan, parske avèk tout album, la, ki vien sortir, la, é ou fé osi in ti omaz a Jacky Barré, oui, a l'intérieur. Parske li lavé zoué avèk nou, kan la fé lanrozistrman, li té ankor la. Ouais, ouais. Li té pankor tonm malad, la. Li té travay ankor. In ? Li té dan le Soulmen. Oui, dan le Soulmen. Ouais. Nou la fé dé konsèr avèk. Le dernié konsèr nou la fé, na omoin dé zan. Ah ouais, ouais. Avan, li la tonm an pann. Ouais, ouais. Antenne Réunion Tour, aéropor. Ouais, ouais. Apré, la mèm, li la gingn la retrèt. Tout suit, la mèm, li la komans tonm malad. Dakor, alor. La, na pi zoué tour ditou, la kalmé osi. Èl lavé dé problèm parske dedan, la bas lavé soté avèk, ou koné, nimérik, koman i fé. La, défoi, in kou d'kouran, tann fé, i sap tout. Sa fé ke té oblizé rokomansé avèk Tikok a Sin-Dni. Ah, ah. La, sé 9 èr moin. Ah, ah. La shanz pétèt dé basis dedan. Apré, sé Jackie la fé tout. Dakor, alor, ok. Donk, sé pou sa ke lalbom osi, mèm Jean-Paul osi, Volnay, li la pasé dé pasaz, li la bat in kou ansanm, hein. Oui, bin, mi voi, dovan lékri isi, Jean-Paul Volnay, avèk son batri, bin, li fini zoué la batri isi, li, hein. Alé, ou koné, ouais, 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 avèk son ti kou d'batri, li rokonésab, hein. Ali, sé moin ki fé zafèr konmsa, voilà, hein. É an tou ka, nou néna in klip dèrnièrman ki tourn shé nou, ki apèl Divors pa fé pou lé shien. Ouais, Divors pa fé pou lé shien. Sa, sé lo dèrnié klip, sa, hein. Li lé pa sur se morso-la, pa sur sèt albom-la. Non, non, li lé pa sur lalbom-la. Li la pa ankor d'albom, li ? Oui. Li lé pa ankor sur okin albom, li, se morso-la ? Divors pa fé pou lé shien, sé lalbom, sa. Sé in albom, sé lo katrièm, hein ? Lo katrièm. Sé lo katrièm, hein ? Sé lo katrièm. Dakor. An tou ka, sak mi propoz, sé ke nou rogard in ti kou se klip-la, hein, Divors pa fé pou lé shien, é apré, nou rovien apré. Lé bon ? Ok. Ok, alé, a tout suit. Boug na tout défo, kosa ou fé avèk li ? Kosa ou fé avèk li ? Si ou gingn anpil avèk sa, la pa problèm pou sa. I fo kozé, di la vérité. Apré, apré, nora poin la di la fé. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Fason prononsé, in zour pé arivé. Apré, di pa souplé, ke demoun lé mové. Divors pa fé pou lé shien, tout demoun i koné. Le bon, bin le mové, tousa, bin, mi koné. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Akoz ou la marié, pou rogrété apré. Pou rogrété apré. Ou la kozé, kozman, kozman la marsé, sa la pa la di, sé la vérité. Zordi, zordi, ou di ou la oublié. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan kan ou di shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou Arivé, arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Sé bèl refrin mi yèm bien. Souvan kantine i shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Sé pou arivé, arivé, mi antann souvan mèm refrin. Ében, nou rovoila apré se klip Divors pa fé pou lé shien, té ankor in kozman in ti pé anpli sa. Ni koné listoir, in. Donk Céline, madam Céline Lai Kune, in, out madam, néna koi di, ouais, in ti kozman konmsa. An plézantan, ou koné bann madam kréol, koi. Ouais. In ? Ah, ou la pran sa tout suit, ou ? Pou le foot, mi di pa fé pou lé shien. Ah, ben, é ou la fé in morso osi, in ? Ah, oui. É se klip-la lété fé avèk nou mèm, sa, ant nou, la, konmsa, la, in ti klip vit fé, mé an tou ka, lé zan ki vé voir se klip-la, i pé alé osi sur canalaustral.tv, é dirèkteman sur internet, i rotrouv le klip, i rotrouv le klip dirèkteman, in. An tou ka, si zordi ou lé la, Gaby, sé pou la sorti de out album Aou mèm mon gaté. Aou mèm mon gaté, oui. Lalbom lé in ti pé partou oubien sinon lé dirèkteman avèk ou pou linstan ? Non, pou linstan lé pa in pé partou, lé avèk nou tousèl, piske nou la pankor trouv in prodiktèr pou fé mèt sur le marshé. Ouais, ouais. Piske ou koné, pou rant Carrefour, tousala, i fo ke, koman i di, fo néna kèlkin i fé le shemin pou ou, sinon sa i pas pa. Ouais, sinon sa i pas pa. Mi vé dir, in shantèr konm Gaby Lai Kune, la pa trouv in distribitèr. Non, va trouvé, va trouvé. In distribitèr pou mèt, alé, pou linstan pa bien rodé. Non, pankor rodé, pankor rodé. In, paske mi koné in instan, la, apré lémision, la, néna in konpé sa i apèl aou. Ah oui. San konté ke, mi sa donn le niméro téléfone, moin, 06 93 11 41 21. 21, oui. Sé toujour le bon. Oui, sé le bon. Sé toujour le bon, in. Richard la ékri atèr la, in. Donk, ou la inprim apépré 1000 aktièlman. 1000. Ouais, o dépar. O dépar, apré, bien antandi, ou koné. Piske lalbom de Gaby Lai Kune, sé in valèr sir, sa. Sa sé pa konm dé zané, dé zané 70, 73, 60, 80, in. Konbien té vann, konbien té vann aktièlman ? Ah, se tan-la, kan té sort la, eh ben, laser, té pa laser ankor, 33 tours la. Ah, té vann kout 10 000, 15 000. Ah ouais ? Ah oui, dan le tan-la, té vann, in. É sé vré ke navé pa tro de sipor avan, donk, du kou, lé zan té ashté fasilman. Té ashté, oui. In, alor ke mintnan, lé zan i ékout in ti pé sur ordinatèr, sur internet, tousa. Apré, zot i kopi in koté, zot i kopi lot koté, in. Apré, i kopi, in. Konm dizé nout zami morisien é nout zami malgash osi. Ou gingn pi fé, ou gingn pa fé rien. Ou gingn pa tro viv apré de out albom. Mé an fèt, tout bon shantèr, normalman, i se doi d'avoir in albom omoin. Oui. In, voilà. É ou la pansé osi mèt la mizik sur internet osi, tousa ? Ou i di, poukoi di aou, garson ? Non, poukoi di amoin, mi di, atann in kou. Mèt pa tout suit. Konm di ou mèm, bann i kopi tro. I kopi tro. Ou la pankor sa, di, ah, mi koné, moin. Ben, mi di, koman ou koné ? Ah, di, ma fine trapé sur internet, fini. Dakor, alor, ok, alor. É kisa la fé la foto de la jakèt ? Madam mèm fé. Out madam mèm fé la foto, in. Ah, di. Ben, in ti koukou a Céline, in, ki rogard anou sirman laba. Mé Céline, madam Gaby Lai Kune. Ben, té koné pa moin, Céline, ou té fotograf. La nou koné. Ah, li té mèrd, li. La nou koné. In, é an tou ka, mèrsi bien, in, nou té kontan. Ah, ou osi mèm, mèrsi d'avoir resevoir amoin, Kanal Austral. Ah ben, bien plézir, in. Voilà, proshèn foi, vien shant in ti morso pou nou. Pa de problèm. In ? Oubien sinon, kan nou fé la kuizine, de tanzantan, ou vien fé in ti tour avèk nou. Ah, pa de problèm, in. Parske nou koné, ou shant pa sèlman, ou kuizine osi, in. Ah oui, pi Céline, madam osi, oui, oui, in. Sa, ti yèm sa, la kuizine, in ? Ah, ou koné, sé nout pastan, fami kréol, in, oblizé fé la kuizine. Ouais, ouais. Si ou gingn pa fé, di, si ou lé mor, épi kan i resevoir bonpé d'moun, tout le moun, non, sé, oui, fé kuizine. Non, mé alé. Voilà. An tou ka, Gaby, mèrsi bokou. Mèrsi. In ? Mi répèt le niméro de téléfone, 06 93 11 41 21, pou lé pèrsone ke la bezoin d'une prestation, parske ou lé toujour sur la rout, lé samdi, dimansh, ou sa toujour an prestasion shé dé zan, é tousa. Ah oui. Ou la, i bouz in pé, in. L'oblizé, in. L'oblizé. Fo, ben, sé in plézir osi, ou sort in pé pou toultan rès dan la kaz, lé mol, konm di bann-la, ouais. Dakor. Fo mié bouz in pé, ouais, pi d'moun ou viv. Ouais, ouais. Konm té rès déza pou viv, oubli pa. Bah, alor, épi apré, bonpé de sèn osi, ke ou fé de pli an pli aktièlman. Oui, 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 la, parske nou voi ke ou lé sur plizièr sèn. Samdi, nou lé La Source, la. Ouais, ouais, ouais. Hein, é plizièr sèn, la fin de lané, tousa, ou sava pa dsi, hein. An tou ka, si le moun pou la fin de lané la bezoin Gaby Lai Kune dan zot manifestasion, mariaz, kominion, batèm, 06 93 11 41 21. Dopi talèr, le niméro lé la, Richard la pa anlèv mèm, hein. Oui, oui. Voilà, donk, li la pa pou loupé. La pa bezoin kèlkin sa apèl amoin pou domann amoin niméro Gaby Lai Kune, lé la. Épi apré, si zot la bezoin avoir le niméro é revoir in ti pé lémision osi, zot i pé alé sur canalaustral.tv sur internet, é la, zot i vèra tout lémision, zot i vèra osi le niméro, si zot la oublié le niméro, noté le niméro, pardon, hein. Mèrsi bien, Gaby. Mèrsi. Nou artrouv proshèn foi. Pa de problèm. Lé bon, alor. Alé, lé bon. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine avèk Gaby Lai Kune, avèk la sorti de son dernié album, i apèl Aou mèm mon gaté. Nou retrouv la semèn proshèn.